Lot 24, yang bersiap-siap peserta pemegang nomor lot 12. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Angku Datuak Maruhun Sati. Sampai. Sambah jo salam dipuhunkan kariban angku, sakali gawa baribu kali maaf. Angku Sutan Kayo, sambah jo salam dipuhunkan kariban angku, sakali gawa baribu kali maaf. Angku Sutan Malelo. Sampaikan. Sambah jo salam dipuhunkan kariban angku, sakali gawa baribu kali maaf. Sambah sujuik ka pangulu, sabarek bungka nan piawai, naraco luruih main daun, indak basibak jo basisiah, bukan bahinggo jo babateh. Dari ujuang lalu ka pangka, dari tapi lalu ka tangah, ka tampek ambo mangarang mataran sambah nan jo salam. Gantang panuah cupak balanjuang, sukatan anak Minangkabau, jo sambah salam dianjuang, uko jo jangko kok talampau. Kalilawa di Pulau Rimbang, anak ruso mati tadabiah, kok gawa mintak ditimbang, kok doso ampun nan labiah. Ambo mintak reda dengan maaf ka hadapan baliau nan basamo, ka sapulang sambah kapado Angku Sutan Malelo. Sampaikan. Angku Sutan Malelo. Sampaikan. Apo pulolah sambah nan ka dilalukan, titah nan ka dipuhunkan kariban angku. Mako jo panitahan angku kami jalang, pihak di hari sahari nan ko, antah hari ko nan baiak, antah kutiko ko nan elok. Sadang wakatu bungo kambang, anjuang balayia di musimnyo, sauah tatagak angin tibo. Kok jamu lah datang babondong, sipokok mananti basamo, janang kami manatiang sangaik suko, panawa sagalo rungguah hati. Tumbuah sarupo iko kini, utang dek kami sipangkalan, iyo silang nan bapangka, karajo nan bapokok, minum jo makan basadiokan. Jikok salorong tantang itu, nan bak pituah angku juo, adaik limbago di dalam alek mamakai si rajo janang. Tasabuik si rajo janang, tau di ereng dengan gendeng, tau di cakah dengan kaik, mato nyalang, talingo nyariang, manjago labiah dengan kurang. Dek pandai janang manatiang, tau di garak dengan raso, lah tadanga piriang babunyi, iyo di dalam padapuran. Alah dicaliak, alah dipandang, cukuik barisi cawan pinggan. Tagak badiri bujang jo janang, tangan manatiang kurang selo, takanak kupiah di kapalo, lakek sasampiang tanun Arab, Bugih pangasa rang namokan. Manatiang nasi dengan gulai, jawek bajawek cannyo piriang, lego balego cawan gulai, nan bak santano pajar tabantang. Teko gadang mamacah ruang, cangkia ketek babilang tangan, heranlah mato mamandangi, nan baumpamo ombak di lautan. Pihak kapado susunannyo, di tangah awan bajomba, di tapi samuik baririang, nago bahoyak kiri kanan, barsilang kok kasadonyo. Limbak nan daripado itu, aluran nasi nan ka tangah, jikok diinok dimanuangkan asa mulo dahulunyo. Padi siranak rambun tulang, tumbuah di lereng ka dataran, dijamua di putiah linong bulan. Hari ujan jamua dikaka, hari paneh jamua dilingkuik, masiak nan bukan alang-alangan, kariang dek singa paneh patang. Lalu ditumbuak jamua ka kincia, etan ka ranah Bungo Tanjuang, iyo ka lurah Sungai Janiah. Kalau dicaliak cannyo kincia, aia gadang banda batumbuak, nan baumpamo si anak roda. Bapaliang tingkah batingkah, bunyi alu saut-sautan, ditingkah talempong jauah. Jamua ditumbuak pantang basakam, diindang mangko baratah, ditampi mangko badadak, putiah bak putiah bijo limau. Takalo maso dahulunyo, sasuok bareh ka dijalang, panuahlah kancah jo kuali, nan litak makan dahulu, salo manyalo alek datang, namun nasi ka usak tido. Layang-layang di ateh batu, kalodan di lauak kudo, sumbayang dibari bawakatu, kok makan dibari bakutiko. Kini lah tibo kutiko makan. Tinggi batangnyo kayu jati, dek angin dahannyo sakah, jatuah ka bawah patah tigo, diambiak urang untuak ka paga, ka paga parak salianyo. Minumlah aia nan taisi, santap juadah nan ka tangah, sampai batambuah lah ndaknyo, sarato jo paminum kawaannyo. Kok kandak mintak balaku, pintak mintak babari, sairiang balam jo barabah, barabah lalu pulang mandi, sairiang salam jo sambah, sambah lalu salam kumbali. Sakian sambah kapado Angku Sutan Malelo. Angku Kari Mudo. Manitah ko. Lah sampai, Angku Kari Mudo? Sakiro-kiro lah. Sambah manyambah Angku juolah, nan dianjuang tinggi, diambak nan nyo gadang, di ateh angin nan basa, ujan nan bapuun, kato nan bapangka. Apo pulolah nan jadi pangka kato di Angku Kari Mudo tadi tu? Takalo kito tagak di Puncak Lawang mamandang ngarah ka bawah, tampak nak lah Danau Maninjau nan tabantang bak padang kaco, dipaga bukik bakuliliang. Sinan pulolah tasintak hati kito nak mangana adaik jo pusako nan ado di ranah Minang. Atu adaik jo pusako nan ado di ranah Minang. Nan partamo sambah manyambah, nan kaduo baso jo basi, nan katigo makan jo minun. Satantangan makan jo minun kini ko, Angku, jikok pandangan jauah lah kito layangan, pandangan dakek lah kito tukiakkan, lah kito caliak pulo kapado juru janang. Urang nan arih bijaksano, tau lah erak nan lah jo gendiang, bakacimpuang cawan jo pinggan, baliau tagak nan lah manatiangkan. Iyolah ase pulo baliau nan manatiangkan. Baa di pihak di Angku kini ko? Nak manyuruah kami sado nan datang untuak manyantap juadah nan ka tangah, kan iko bana nan jadi bana di Angku Kari Mudo? Sabana, Angku. Angku Kari Mudo. Manitah. Sabalun kato bajawab gayuang basambuik, dek karano baliau lai rapek jo ganok duduak balingka di ateh rumah tanggo nangko. Ambo sentak juo kato jo mumpakai, ambo tariak kato baiyo, mananti Angku Karimudo sakutiko, lai ka dalam adaik jo pusako di Angku Karimudo? Angku Sutan Malelo. Sampaikan. Matua mudiak ka Imam Tungga, Imam Marajo Bagendo Wali, urang nan cadiak tangah koto, urang nan tuo di nagari. Pandai mangabek babua sentak, jaranglah urang nan maungkai, tibo nan punyo rarak sajo. Tasabuik gogok nan tigo, di ilia gogok cumaniang, di ateh gogok malenggang, di bawah gogok pasibuah. Bakoto ka Koto Barangai, mudiakkan aia ka hulunyo, kayu pontong banda badaruan bulakan, batu badaruik galanggang koto badampiang, kabek arek karang badagok, rapek nan indak lalu angin, tanek nan indak lalu aia, jo mumpakai malaluannyo. Lah ka mumpakai Angku antaro jo baliau nan basamo, nan bak pituah Angku juo, gadanglah aia di bulakan, tigo picuran tampek mandi, kato di Angku bawalakkan, di ambo tapakai supaik mananti, Angku. Angku Karimudo, sapanjang bana nan ka tangah di Angku tadi tu, didangalah baiak bunyi, dipandanglah baiak rupo, jalan nan pasa pulo nan batampuah. Baanyo tu lai kini ko, Angku? Kok kandak lai balaku, pintak lai babari. Untuak samantaro, kito parantian pasambahan dulu, Angku. Parantian samantaro. Angku-angku niniak mamak, urang nan gadang basa batuah, lah datang pulo panitahan ka makan dari urang sumando kito. Baa angku-angku niniak mamak nan ado di Lawang Tigo Balai, ka babaso kito dulu, atau ka ditarimo lansuang ko, Angku? Samo di dalam kito, Angku. Angku Karimudo. Manitah ko. Lah talambek Angku mananti sari gawa bo baiyo batido jo antaro baliau nan basamo. Apo pulolah buah bari di baliau nan basamo ko, Angku? Dek karano janjang lah ditingkek, bandua pun lah ditapiak, lapiak nan hampa lah dikaduduaki. Kok indak bana ka makan jo minun ko, Angku Karimudo? Kok sainggo iko sajo baanyo, Angku Karimudo? Angku Sutan Malelo. Sampaikan, Angku. Kok kandak lai raso balaku, kok pintak lai raso ka babari. Tapi samantang pun baitu, sabalun kandak balaku, pintak babari, kandak pulo di Angku, dek janjang alah batingkek, kok bandua alah batapiak, lapiak takambang alah bakaduduaki, kok indak bana minum jo makan, kok sainggo iko sajo, baa kan iko nan manjadi bana nan ka tangah di Angku? Sabana nan, Angku Karimudo. Angku Sutan Malelo. Sampaikan, Angku. Sapanjang bana nan ka tangah di Angku, didangalah baiak bunyi, dipandanglah rancak rupo, jalan pasa nan batampuah, kato bana nan basabuik. Nan bak pituah Angku juo, Pasa Matua basimpang tigo, ka kida jalan ka Sitingkai, jariah urang dapua naknyo badaso, niaik sipangka nyo sampai, iyo sagalo juadah nan ka tangah, ka tarimo jo suko handaknyo ko, Angku Sutan Malelo. Angku Karimudo. Sampai, Angku. Sapanjang bana nan ka tangah di Angku tadi tu, didangalah baiak bunyi, dipandang pun lah baiak rupo, jalan nan pasa pulo nan batampuah. Baanyo tu lai kini ko, Ngku? Si Sutan Ameh iyo nak ka balayia, si Sutan Kaua iyo nak ka Jidah. Kok utang ameh iyo nak ka babayia, utang kaua iyo batarimo sudah. Iyo batarimo suko jo sado juadah nan talatak ko. Kan iko di Angku Karimudo? Sabana, Angku. Angku Karimudo. Manitah. Basikareh hati, basikareh muluik bana kito, namun inyo ka sinan juo ka tibo arannyo. Baanyo tu lai kini ko, Ngku? Iyo juo bak pituah urang, Ngku. Jikok ka rimbo tu iyo bapilinkan aka, ka labuah iyo bapilinkan kawek. Iyo bamulolah di Angku di sipangka, nak manuruik kami si alek ko, Karimudo. Angku Sutan Malelo. Sampaikan tu. Sanang rasonyo dalam hati, sajuak di dalam paratian, kok kandak balaku pintak babari, ka rimbo pilinkan aka, ka labuah pilinkan kawek. Bamulo kami sipangka, manuruik Angku si alek, yo samo-samo jo bismillah sajo kito mulai ko. Angku Karimudo. Sampai, Angku. Kandak lai balaku, pintak lai babari, yolah samo kito mulai jo bismillah, Angku. Makan basamo kito. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.